Una obra de, se llama La Traición. Y en huichol, Arnes tiu yuri. Lo vamos a presentar con mi compañero Carlos, que va a presentar a José y a Rodrigo. A Flavio, que va a presentar el papel de Joan y de Pablo. Luz América, que va a presentar el papel de Diana. Y yo, María del Rosario Flores González, que va a presentar el papel de Carmen y Ana. 'Ikɨ putirata ke Arnes tiuyuri, ke metetiuyuri reme 'uka reme 'uki, mɨme mepɨyuri 'airɨ tutame tewi, 'airɨ ke mekati 'iyaritɨ. Dale, dale. Hasta el No, está bien. Pame tukari 'ena peukami. Ke 'aku, 'ena nepɨyeika ne'iwatame. Tanaitɨ kari tsiki tiu'iyari. Está bien fiero. Ana. Aquí está Giovanni, este Rodrigo. ¿Ke petiuyuri? Suicídate. ¿Ke petiuyuri? No, estás viendo gente muerta. Les voy a cobrar los megas. La frutita. Está de la rutita.